5 ແລ້ວຍັງບໍ່ຈື່ຊື່ກັນ. ອ້າວ ຄົນລະກວດເດີ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂດຍ. ເມື່ອຄືນນີ້ໃຫ້ເງິນຄືນແລ້ວເດ້ ຍັງຊື້ມາອີກ. ຮະ? ເອົາ ເມື່ອຄືນນີ້ ອ້າວ ຢ້ານບໍ່ອີ່ມ. ຢ້ານມັນບໍ່ໄຫວເດ້ຊະ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂດຍ. ເຕີມໄດ້ຫຼາຍຮ້ອຍ ມັນຈະເກີນ ເຈຕ້ອງກິນຊາໄຊແມ່. ຮະ? ຄັນໃສ່ອາລູຊິງອັນທາງຂ້າງຕົວນີ້ ມັນອາດຊິມີຂອງມັນເອງມາງອມເນາະ. ໂຕອັນກວບຫາບໍ່? ເອີ ແມ່ນໆ ເຂົາເອີ້ນວ່າລົບ ລົບຂາກ. ມັນຊິມີ ເພິ່ນຊິສັ່ງມາໃຫ້ເລີຍ. ຈັກແລະທາງນີ້ ຊຸເຈົ້າຈົດບອກເພິ່ນຢູ່ບໍ່ເລີຍ? ບໍ່ໄດ້ຈົດເລີຍ. ຫັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຈົດລົບຈົດຫຍັງ. ເຈົ້າວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ສັ່ງ ກິນນົມນະ ເພາະວ່າມັນກິນນົມເຮົາແລ້ວມັນບໍ່ກິນເຂົ້າແລ້ວມັນຈ່ອຍ. ເອີ ກໍຄືກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ແມ່ນ. ໂອ້ ກິນເຂົ້າແລ້ວມັນຈະຕື້ຂຶ້ນ. ກິນແລ້ວ. ວ່າຢູ່ເຫັນ FC ເພິ່ນ ຄືເຈົ້າພາກັນອອກມາແຕ່ວຽງພຸ້ນບໍ່? ແມ່ນ. ໂອ້ ອອກມາມື້ຮອດວັນຕອນເຂົ້າວັນນີ້. ໂອ້ ເລີ່ມເດີນທາງແຕ່ວານນີ້ພຸ້ນ. ແມ່ນ. ໂອ້ ກາງຄືນນີ້ປະມານ 10 ໂມງ 10 ໂມງຮອດ ລອງແຈ້ງນອນ 10 ໂມງເຊົ້າ. ໂອ້ ຮອດແຕ່ຄືນນີ້ພຸ້ນ. ໂອ້ ອອກ ມາເປັນ 10 ໂມງ 5 ໂມງເດ້ ອອກແຕ່ວຽງ 5 ໂມງ ແລ້ວກໍຂີ່ບັກມາ. ກະເຫັນຢູ່ ຊຸມເຮົາກໍນອນຢູ່ອັນເຮືອນພັກອັນນັ້ນເດ້ ຕົ້ນຄູນນະ ເຫັນ ອ້າຍຕຽງທອງນະ. ຮະ? ຄືນັ້ນມາເດ້. ສະບາຍດີເດີເຈ້ເດີ. ຄືນັ້ນມາເດ້ ອ້າຍຕຽງທອງ. ຈັ່ງໃຫ້ເພິ່ນມາ ເພິ່ນ ມັນເອົາໝູຈາກລົດໃຫ້ມັນກ່ອນ. ເອົາ ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປີດພາບມາ ມື້ວັນຫຍັງ ວັນເສົາບໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລືມມື້ລືມວັນແລ້ວເນາະ. ວັນທີ 27 ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ເລີ່ມຕົ້ນມື້ໃໝ່ ວັນໃໝ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ້ານເຮືອນຂອງສາວພອນເຮົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງຊ່າງເພິ່ນກະຂຶ້ນໂຄງ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່ານີ້ເພິ່ນເທຄານເທຫຍັງ ກະແລ້ວແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍໜ້າຈະເປັນຕັ້ງວົງກົບ ຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັ້ງບານປະຕູ ຕັ້ງປ່ອງຢ້ຽມຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົວນີ້ກໍກໍ່ຂຶ້ນໂຄງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນປັກລະບາຍ ໂອ້ ທາງຊ່າງກໍຂຶ້ນໄປລຸຍຢູ່ເທິງເບິດສີ່ຄົນເລີຍເນາະ ເອົາໄດ້ວ່າຂ້າງລົງໄດ້ມິດ ສີ່ຄົນເລີຍ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍທາງທີມງານເຈນອມເພິ່ນມາພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍດີວ່າທາງນ້ອງປັດໄຊກໍມາຮອດພີ້ຄົນດຽວກ່ອນ ພີ່ນ້ອງ ທາງເຂົາອ້າຍເພິ່ນຍັງກຳລັງອອກມາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ອງປັດໄຊອອກມາກ່ອນວ່າຊັ້ນຊະ. ເອົາ ຄືນນີ້ເບິດກໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັນກັບຊ່ອງໄຊກົກສາຍບຸນ ກໍພົບພໍ້ກັບນ້ອງປັດໄຊ ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກາຍເອົາຕະລິງ ລະເມີ ນີ້ ແນວເມີ ລອງແກ້ມາເສຍໃຈທີ່ເລີຍ ເນາະ ເພີ່ມປຶບ ເບິ່ງ ໂອ້ ຂຶ້ນໂຄງເນາະ. ແລ້ວບໍ່ ແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້ ແລ້ວບໍ່? ຂຶ້ນໂຄງນີ້ນະ ແລ້ວ ເອີ ຮ້ອຍເນາະ. ຮະ? ແມ່ນມຸງ ມຸງມື້ນີ້ເລີຍ ຄັນມີແລ້ວມຸງມື້ນີ້ເລີຍ. ເອີ ມີເນາະ ບໍ່ມີ ເພິ່ນສັ່ງແລ້ວ ເພິ່ນສັ່ງແລ້ວ ອາລູຊິງກໍໄດ້ ທັງເບິ່ງອັນຕອນແລງໆ. ຮະ? ໄປສ້າງຫຍັງກໍວ່າລືມຊື່ແຫຼະ ຢູ່ນຳກັນມື້ທີ 5 ແລ້ວຍັງບໍ່ຈື່ຊື່ກັນ. ອ້າວ ຄົນລະກວດເດີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂດຍ ມື້ຄືນນີ້ໃຫ້ເງິນຄືນແລ້ວເດ້ ຍັງຊື້ມາອີກ. ຮະ? ເອົາ ມື້ຄືນນີ້ ອ້າວ ຢ້ານບໍ່ອີ່ມ ຢ້ານມັນບໍ່ໄຫວເດ້ຊະ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂດຍ ເຕີມໄດ້ຫຼາຍຮ້ອຍ ມັນຈະເກີນຮ້ອຍເດ້ ມັນຈະຈວດໂລດ. ເອີ ເອັມ 150 ມັນແຮງໂພດນະ ເອົາໂຕມັນ 30 ເອົາໂຕ 30 ບໍ? ໂຕໃດມັນ 30 ນະ? ເອົາ ເທົ່ານັ້ນ ເອົາ 130. ເອີ ເຈັບຄໍ ມີແຕ່ຊິຊື້ນົມແລ້ວມາໃຫ້ບາດນີ້ ຊື້ນົມແລັກຕາຊອຍແລ້ວ ຄົນລະປ໋ອງ ຄົນລະປ໋ອງມາໃຫ້ ຄັນວ່າ M150 ມັນແພງ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນຂຶ້ນໂຄງພີ່ນ້ອງເນາະ ໃສ່ຈັກສະຕິງຕັດເນາະ. ແມ່ນລະ ໂອເຄ ໂອເຄ ສະແດງວ່າມີອັນ ສະແດງວ່າອາລູຊິງມາທັນນີ້ ເພິ່ນຊິມຸງມື້ນີ້ເລີຍນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າທາງອ້າຍຕຽງເພິ່ນໄປສັ່ງແລ້ວມື້ຄືນນີ້ ຮະ ອັນນະ ແຜ່ນປັ້ນລົມນີ້ມາເລີຍ ມາໃສ່ເລີຍ ແປ້ນລົມ ປັ້ນລົມ ເອີ ແປ້ນລົມ ແລ້ວກະອັນນະ ຫັ້ນແຫຼະບໍ ອັນໄມ້ເຊີລາ ເອີ ນັ້ນລະ ອັນດຽວ ອັນດຽວຫັ້ນແຫຼະ ເອົ້າ ອັນດຽວກັນບໍ ອັນດຽວ ໄມ້ເຊີລາຫັ້ນນະ ເອີ້ນວ່າອັນປັ້ນລົມ ໂອ້ ບັດທາງອັນບ້ານຊຸມເຮົາພຸ້ນ ແປ້ນລົມກັບໄມ້ເຊີລາພຸ້ນຕ່າງກັນໃດ ປັ້ນລົມເນາະ ແປ້ນລົມແລ້ວເພິ່ນຊິຕິດທາງຂ້າງນີ້ ນີ້ ນີ້ ໄມ້ເຊີລາແລ້ວເພິ່ນຊິໃສ່ບ່ອນນັ້ນນະ ກະຕົວນັ້ນແຫຼະ ໄມ້ເຊີລາ ເອີ ເຂົ້າໃຈຢູ່ ປັ້ນລົມຄືນ້ອງວ່າມັນມີສອງປັ້ນ ໂດຍ ນີ້ນະ ນີ້ໃສ່ບ່ອນນີ້ມັນນີ້ ປິດທວນເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າປິດທວນ ປິດຫຍັງນີ້ນະ ໂອ້ ໂທ້ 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 ດຽວຊິສົ່ງບອກທາງອ້າຍເພິ່ນ ນິດໜ້ອຍ ຮະ ໄດ້ໃສ່ເລີຍ ຈັກໜ້ອຍນີ້ໃສ່ເລີຍເນາະ ເອົາຫຍັງແດ່ເກາະ ໄມ້ເຊີລາຈັກຕັບ ແປ້ນນັ້ນແຫຼະ ໂດຍ ລອງຖາມກັນເບິ່ງເລີຍ ໂດຍ ໄລ່ເບິ່ງວ່າມັນຕົກຢູ່ຈັກຕັບຈັກແຜ່ນຫັ້ນນະ ດຽວຈົດໃຫ້ກະໄດ້ ດຽວສົ່ງບອກໃຫ້ ດຽວໄປຊື້ໃຫ້. ນີ້ ທາງທີມງານເຈ້ນ້ອມເພິ່ນແມ່ນບໍ່? ເອີ ສາກອນ ມາກັນຈັກຄົນອ້າຍ? ຫ້າຄົນ ຫ້າຄົນ ໂອ້ ເຮົາໄດ້ມາສຳພາດລາວຄຳສິງ ລາວປົກຄອງ ຕົວເລີ່ມເປັນຮູບເປັນຊົງ ເປັນຮູບເປັນຮ່າງຂຶ້ນມາຫຼາຍເຕີບເນາະ ເພາະວ່າຖືວ່າສອງມື້ຊະ ຂຶ້ນໂຄງຂຶ້ນອັນນີ້ໄວ້ເນາະ ຍັງໃໝ່ ເພິ່ນວ່າຕ້ອງການໄມ້ເຊີລາ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄມ້ເຊີລາ ແລ້ວກະອີ່ຫຍັງແດ່ ດຽວຊິໃຫ້ຈົດໃຫ້ ມາເອົາໄປເລີຍ ອັນນ່າ ມີແຕ່ຈົດໃຫ້ກະໄດ້ວ່າໄມ້ເຊີລາຈັກຕັບ ແລ້ວກະມີຫຍັງແດ່ທີ່ວ່າຕ້ອງການຫັ້ນນະ ດຽວຊື້ມາບັດດຽວເລີຍ ໄປໃສ່ອັນນີ້ ໃສ່ອັນນັ້ນຕິ ໃສ່ແຜ່ນເອົາຕິ ລົບລະວະ. ລົບມັນກະຕ່າງຫາກເນາະ ລົບມັນຄືໂຕນີ້ ໃສ່ ຫຼັງນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ລົບເດ້ນີ້ແມ່ນບໍ່? ທາງ ເສນາອີເສແຜ່ນນາຍເຈົ້າ ລາວເປັນ ເປັນລົມນະ ມັນຈະກອກເລີຍ ລາວມີເປັນລົມ ເຈົ້າຕ້ອງຄິດຕາມໃສ່ແມ່ ເຫັນບໍ່? ຮະ? ຄັນໃສ່ອາລູຊິງອັນທາງຂ້າງໂຕນີ້ ອັນມັນອາດຊິມີຂອງມັນເອງມາງອມເນາະ ໂຕອັນກວບຫາບໍ່? ເອີ ແມ່ນໆ ເຂົາເອີ້ນວ່າລົບ ລົບຂາດ ມັນຊິມີ ເພິ່ນຊິສັ່ງມາໃຫ້ເລີຍ ຈັກແລະທາງນີ້ ຊຸມເຈົ້າຈົດບອກເພິ່ນຢູ່ບໍ່ເລີຍ? ບໍ່ໄດ້ຈົດເລີຍ ຫັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຈົດລົບຈົດຫຍັງ ເຈົ້າວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ສັ່ງບໍ່ຈັກ ດຽວຈັ່ງໃຫ້ຊິໂທຖາມໄອ້ຕຽງໃຫ້ ເພາະວ່າຄັນຕາມທີ່ຊຸມເຮົາເຄີຍເຮັດມາຢູ່ພຸ້ນຫາ ລືມເດ້ເພິ່ນ ມັນກະຊິມີໂຕແຜ່ນມັນ ແລ້ວກະມີລົບມີຫຍັງໃຫ້ຄັກແນ່ ເພິ່ນບໍ່ເອົາຕິ ຮະ? ເຈົ້າຂອງບ້ານບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາບໍ່ເຈ້? ເຈົ້າຂອງເຮືອນ ບໍ່ຮູ້ຈັກຄືຫຍັງດອກເລີຍ ຍັງງົງຢູ່ຕອນນີ້ ຖາມກະຖາມເສຍເວລາ ຂອງເຮືອນຖາມມີປະໂຫຍດ ເບິ່ງເດີ ດຽວຊິເອົາແບບມາຮູບໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືເຮືອນນ້ອງນ້ອຍນີ້ນະ ຕົວຢ່າງເຮືອນນ້ອງນ້ອຍທີ່ເຮົາ ເປື່ອຍ ເຮັດມາພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປື່ອຍ ສະບາຍດີເດີສາວພອນເດີ. ໃຊ້ຕົວະກັນວ່າຊິເຂົ້າໄປພຸ້ນ. ບໍ່ ຕອນເຊົ້າວ່າຊິເຂົ້າໄປຢູ່ ຫຼານລູກນີ້ມັນ ແມ່ຍ່າບອກໃຫ້ເອົາໄວ້ກິນນົມນະ ເພາະວ່າມັນກິນນົມເຮົາແລ້ວມັນບໍ່ກິນເຂົ້າແລ້ວມັນຈ່ອຍ. ເອີ ກໍຄືກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ແມ່ນ. ໂອ້ ກິນເຂົ້າແລ້ວມັນກໍໜ້າຈະຕື່ນ. ກໍວ່າຢູ່ ເຫັນ FC ເພິ່ນທ້ວງຢູ່ ຄືບໍ່ເຫັນສາວພອນນັ້ນປ້ອນເຂົ້າເລີຍວ່າຊັ້ນ ຄິດວ່າຍັງກິນແຕ່ນົມ. ແຕ່ຮູ້ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ເພິ່ນວ່າຢ່າຈີ້ໃສ່ເດັກນ້ອຍຫຼາຍເດີ ຢ້ານຈັກໜ້ອຍປິວຄືໄອ້ຕຽງພຸ້ນນະ. ມັນກະແບບ ຊິວ່າປິວກະແບບ ຄືຊ່ອງໄອ້ຕຽງເພິ່ນນະ ມັນບໍ່ໄດ້ແຈ້ງເຕືອນຫຍັງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປບາດດຽວເລີຍມື້ຄືນນີ້ນະ. ພາກັນນັ່ງໂຫຼດຄລິບຢູ່ວ່າ ຈົນຕົກໃຈ ຄິດວ່າໄປເບິດສອງຊ່ອງ ລາວ ເພາະວ່າຊ່ອງນ້ອຍ ໂອ້ຍ ລາວກໍໄດ້ ວ່າຊິໄປທັງສອງເລີຍ. ໂອ້ ໄປທັງສອງ ພໍດີເມືອເລີຍ ມາຮອດບ້ານ. ເອີ ຂະໜາດໄປຊ່ອງໜຶ່ງ ລາວກໍຍັງນອນບໍ່ຫຼັບເລີຍ. ໂອ້ຍ ຈັ່ງວ່າ ເຈ້ນ້ອມຍ່າງຢາວວ່າ ເດ້ໂລດ ເປັນຫຍັງຍ່າງ ເດ້ລອງໂລດ. ເອົາ ຣອນ ນີ້ ງອບ ງອບ ເອີ ຕົວລະ ງອບ ງອບ. ຊິແລ້ວແລ້ວນີ້ເນາະ ຢາຍເສັ້ນ ຢາຍຫຍັງກໍແລ້ວແລ້ວບໍ່? ຕອນມາຢູ່ ມາທີ່ ມານັ້ນເດ້ ມາ ເສົາໂພນ ເສົາໂພນ ເພິ່ນກໍເອົາແຕ່ໝູ ເພິ່ນກໍຢ່າມາແຕ່ຢູ່ກັບປັງກະບາ ມັນຄົນຄະເລີຍ ແຕ່ຄົນຄະກອງມາເພິ່ນເລີຍ ເພິ່ນກໍວ່າ ເອົາແຕ່ນັ້ນນະ ແມ່ນວ່າຄື ຊ່າງກິນເຂົ້າເຊົ້າເບິດແລ້ວລະວ່າ ເຂົ້າເຊົ້າກິນແລ້ວ ເຂົ້າເຊົ້າກິນແລ້ວເນາະ ຍັງ ແຕ່ເຂົ້າທ່ຽງ ຍັງແຕ່ເຂົ້າທ່ຽງ. ເຈ້ ເຮັດຫຍັງກິນມື້ນີ້? ພານ້ອງຊາຍມາ ບໍ່ຖາມເຈ້ ເຈ້ກິນໝາກໝີ່ ກິນໝາກໝີ່ ຄື ຈັກເຈ້ກິນຫຍັງ ຕ່າງກິນຫຍັງບໍ່ຮູ້ແຕ່ລະມື້ ສຳພາດເຮົາເດີ ໃຫ້ເຂົາໄປ ຄືເຈົ້າກິນຫຍັງ? ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ກິນແລ້ວ. ຄືເຈົ້າພາກັນອອກມາແຕ່ວຽງພຸ້ນບໍ່? ແມ່ນ ໂອ້ ອອກມາມື້ຮອດວັນຕອນຄ່ຳວັນນີ້ ໂອ້ ເລີ່ມເດີນທາງແຕ່ວານນີ້ພຸ້ນ ແມ່ນ ໂອ້ ກາງຄືນນີ້ປະມານ 10 ໂມງ 10 ໂມງຮອດ ລົງແຈ້ງນອນ 10 ໂມງເຊົ້າ ໂອ້ ຮອດແຕ່ຄືນນີ້ພຸ້ນ ໂອ້ ອອກມາເພິ່ນ 10 ໂມງ 5 ໂມງເດ້ ອອກແຕ່ວຽງ 5 ໂມງ ແລ້ວຂີ່ບັກມາ ກະເຫັນຢູ່ ຊຸມເຮົາກໍນອນຢູ່ອັນ ເຮືອນພັກອັນນັ້ນເດ້ ຕົ້ນຄູນນະ ເຫັນລົດຢູ່ ຄຸ້ນໆແທ້ວ່າລົດຄັນນີ້ ອັນນັ້ນຢູ່ບ້ານພັກຫຍັງເກາະ? ບ້ານພັກ ອັນນັ້ນຢູ່ບ້ານພັກຫຍັງ? ຄືລືມ ເອົາແລ້ວ ພາກັນຮອດແຕ່ຄືນນີ້ເນາະ ໂດຍ ໂອ້ ອອກແຕ່ 10 ໂມງ ໂດຍ ໂດຍ ໄປ 10 ໂມງຕອນຄ່ຳ ເປັນທີມງານເຈ້ນ້ອມເພິ່ນ ເປັນຫຍັງເນາະ ເພິ່ນມາຊ່ອຍກັນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ມາສົມທົບ ດີແຫຼະ ກັນໄປຊັ້ນແຫຼະ ຄົນລະໄມ້ລະມືເນາະ ແມ່ນ ກໍໄວຂຶ້ນ ດີແຫຼະ ດີແລ້ວ ໂອ້ ຊ່າງໆ ຍັງກິນໝາກໝີ່ຢູ່ ໝາກໝີ່ ໝາກໝີ່ ກິນ ກິນ ກິນເນາະ ໝາກໝີ່ ກິນແລ້ວ ຈົດໃຫ້ເຮົາ ດຽວເຮົາຊິສົ່ງໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນນະ ມັນຈັ່ງສັ່ງມາພ້ອມອາລູຊິງເລີຍຫັ້ນນະ ອຶບ ຊຸບ ເອີ ຊຸບ ກໍໂອເຄ ກໍບອກອັນນ່າ ບ່າວຕຽງ ກໍວ່າໄປຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ງາມຂຶ້ນ ເອົາລົງຊ່ອງຢູທູບ ເອົາຕາມນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າແຕ່ລືມແຕ່ລົບຊື່ໆ ຊ່ອງສາຍກົກສາຍບຸນ ພາສາໄທ ສາຍກົກສາຍຮາກ ກິນໄໝ? ເອົາແມ່ ເອົາແມ່ ມີແຕ່ວ່າຊຸເຈົ້າຕ້ອງການໂຕໃດຫັ້ນນະ ມັນຈັ່ງ ວຽກເຮົາຈັ່ງດຳເນີນໄປເລີຍຫັ້ນນະ ແລ້ວບອກເລີຍ ເພາະວ່າບາງເທື່ອຢ້ານເພິ່ນໄປພຸ້ນໄປພີ້ ເພິ່ນຢ້ານມັນສວຍຄືແຕ່ລະມື້ຄືເຈົ້າເຫັນຫັ້ນນະ ຢ້ານມັນຊ້າຊຸເຈົ້າ ຄືມື້ນີ້ກໍແມ່ນບໍ່ໄດ້ອອກມາ ເຮົາກໍຊັ້ນກໍອອກມາພົບອ້າຍເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ ໂອ້ ມັນໄດ້ເຄີຍກຸນແມ່ແຕ່ວຽກດຳມາຕຶກດຳມານ້ອງບຶກມາ ຍັງນີ້ ຍ້າຍເສັ້ນບໍ່ບັດນີ້ ເພິ່ນເອີ້ນ ຄົນເພິ່ນຄົນວ່າ ຍ້າຍເສັ້ນບໍ່ບັດນີ້ ແມ່ນໆ ຍ້າຍເສັ້ນແລ້ວກໍຖືວ່າແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍຕັດໃສ່ອັນນັ້ນ ປັນລົມ ພາສາໄທທີ່ຕະຫຼົບ ມັນມີເນາະ ກໍຊື້ອັນນັ້ນໃສ່ເນາະ ມີເດ້ ຮູ້ສຶກ ມັນມີຂອງມັນນະເນາະ ກໍຊື້ອັນນັ້ນໃສ່ ເນາະ ມັນມີລົບຂອງມັນນະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ສັ່ງ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊຸເຈົ້າຈົດບໍ່ ແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈ ຫາກເຮົາບໍ່ໄດ້ຈົດແລ້ວ ເພິ່ນກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ສັ່ງ ເພິ່ນກໍຊິຈົດໃຫ້ແຕ່ໂຕນັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງດຽວຖາມອ້າຍຕຽງ ຍະແມ່ ລອງໂທ ນີ້ມ່ອນມາທີມເດີ ໂທເລີຍກໍໄດ້ ຊຸເຈົ້າລອງລົມກັບເພິ່ນລອງເບິ່ງເດີ ຊະເດີ ລອງຖາມໃຫ້ເພິ່ນ ລົບຂ້າງເນາະ ຫຼືວ່າລົບຂ້າງ ຕົວລົບກໍເໝືອນໂຮງຮຽນ ແລ້ວອ້າຍເພິ່ນຊິຮັບຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ຕິ ນັ້ນຫັ້ນ ຢູ່ບ້ານນອກມັນບໍ່ມີລົມແຮງ ອ້າຍເພິ່ນຍາກຈັກ ໂອ້ຍ ພໍລະ ກິນຫຼາຍກໍທໍລະມານ ຕິດ ເປັນແນວໃດ? ຢາງມັນຍັງບໍ່ຮູ້ປັນ ຕິດມື ກາວຕິດມື ຍັງ ບໍ່ໄດ້ກິນ ເພິ່ນບໍ່ຮັບສັບດຽວເບິດ ໂດຍ ອ້າຍ ຄັນອ້າຍສະດວກແລ້ວໂທກັບແດ່ເດີ ຊ່າງເພິ່ນຢາກລົມນຳໃໝ່ ຄັນວ່າໂທກັບກ່ອນ ໂທ ໄປ ລຸຍແຕ່ຈັກໂມງເຊົ້ານີ້? ລຸຍແຕ່ຈັກໂມງ? ພາກັນລຸຍຈັກໂມງເຊົ້ານີ້? 8 ໂມງ 8 ໂມງປາຍ 8 ໂມງ ກຳລັງລຸກແຕ່ເຮືອນມາ ໄຟດັບແລ້ວ ອອກມາ 8 ໂມງເນາະ ເຊົ້ານີ້ກຳລັງນອນຝັນດັບປຶບ ໄດ້ຍິນສຽງພັດລົມເປັນປິດຕື່ນເລີຍ ໂອ້ຍ ວ່າ ອັນຢູ່ວຽງນີ້ແຮງບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ໄຟດັບລະ ບົດ ມື້ນີ້ບົດແບບນີ້ບົດມື້ໄຄຢູ່ເນາະ ແມ່ນລະ ບໍ່ຮ້ອນ ບົດ ແຕ່ວ່າກຸ້ງ ແຕ່ວ່າມັນເອົາເດ້ ຍັງຮ້ອນຄືເກົ່າ ແມ່ນ ແມ່ນ ຈັກເປີເຊັນແຫຼະຊ່າງ ສ່ຳນີ້ນີ້ເຈົ້າວ່າຈັກເປີເຊັນແຫຼະ? 30 ຫາກະ 30 ເປີເຊັນບໍ່? ເພາະມັນຍັງ ມຸງແລ້ວເທພື້ນແລ້ວ 50 ສາບແລ້ວ 60 ຕິດບານແລ້ວ 70 ໂອ້ໂຫ. ເພື່ອນເອົາຕໍ່ຍແລ້ວ. ເອົາກິນ ກິນ ກິນ ເຕີມພະລັງກ່ອນ ຫວານຢູ່ບໍ່? ຫວານກໍ ຫວານ ຫວານກຣອບ ເອົ້າ ມັນບໍ່ແມ່ນໝາກທຸລຽນບໍ່ນີ້? ບໍ່ແມ່ນ. ແຕ່ໝາກທຸລຽນ ທຸລຽນແມ່ນ ທຸລຽນລ່ອງແຈ້ງ. ທຸລຽນລາວ. ທຸລຽນລ່ອງແຈ້ງເດ້ ບໍ່ມີໜາມນະ ໜາມມັນບໍ່ຄົມໂຕນີ້ ເອີ ຄັກໆໆ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນກະເລີ່ມເປັນຮູບເປັນຮ່າງຂຶ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັ້ງວັນທີ່ເດນຕຣັງ ຊົງແຫຼະ ຄັນວ່າມື້ນີ້ເອົາລູກຊິງມາທັນກໍຄືຊິໄດ້ມຸງພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ຄືນນີ້ກໍທາງອ້າຍຕຽງເພິ່ນໄປສັ່ງແລ້ວ ພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າທາງຮ້ານເພິ່ນຊິມາສົ່ງຈັກໂມງ ໂອເຄ. ເຮົາດັກມາແລ້ວນະ ເຮົາກະບາດ ນີ້ອົມໜຶ່ງ ລົງມາລຸ່ມກ່ອນເຮົາ ຢ້ານ ຊ່ວຍເຫຼືອນາງອີກມື້ ຮະ? ເບິ່ງມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ໃຊ້ເຈ້ພອນໄປຊື້ແຫຼະ. ເຈ້ພອນ ໄປລະ ເອີ ກິນ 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 ແຊບ ເອີ ແຊບກໍກິນ ກິນຫຼາຍໆ ເຈົ້າ ວ່າຊິໄດ້ມີແຮງປັ່ນສາວພອນ ແມ່ນເນາະ. ກິນຫຼາຍຈຶ່ງມີແຮງເນາະ. ແມ່ນ ມີແຮງຢູ່ບໍ່ລະກິນຫຼາຍ? ຄືວ່າແຮງຢາກນອນ. ບໍ່. ແຕ່ວ່າກິນຫຼາຍແຮງຢາກນອນ ມັນອີ່ມເດ້ ເອີ ກິນແລ້ວກໍນອນ. ກິນຫຼາຍມີແຮງເຮັດວຽກ. ອາ ຄົນຊ່ວຍເຫຼືອ ໂອ້ ຄັນດວງດີນັ້ນກໍພໍຂີ້ຄ້ານເດ້ເນາະ ນັ່ງກິນນອນກິນກໍມີຄົນນັ້ນມາປະເຄນໃຫ້. ຄັນເຮົາຕິເນາະ ເອີ ຄັນບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຊົາຫຍັງ ຄືວ່າບໍ່ມີເພິ່ນມາເນາະ. ເຮັດຢູ່ໄວໆ ກໍຄືວ່າເງິນຈັກໄປໃສຕົວະຕິ ເຮັດແຕ່ວຽກແຕ່ບໍ່ມີເງິນ ເຮັດແຕ່ງານ ໂອ້ຍ. ງານມີຕະຫຼອດແຕ່ບໍ່ມີເງິນເນາະ. ຈັກມັນໄປໃສເບິດເນາະ. ແມ່ນ. ເອົາໆ ເຮັດ ດຽວມັນຫັກ ນີ້ມາ ອ້າຍເພິ່ນໂທມາເລີຍ. ໂອ້ ຄລຸກນີ້ ມຶງ ໂອ້ ຄົບລົດໝົດ ເບິ່ງຫຼາຍເລີຍ ດີໆ ມຶງເລີຍ ເອົາ ໃສ່ ມັນໂຍນໃສ່ກັນເລີຍອັນນີ້ ເອົາ ຄຸຍກັບອ້າຍເພິ່ນ ໂອເຄ ຕົກໄດ໋ ຕົກຫ້າລ້ານບໍ່ໄດ້ຫາ ປ່ຽນຈໍເທື່ອໜຶ່ງຫ້າລ້ານ ໂອ້. ເອີ ມື້ຄືນນັ້ນຈັດລາຍການນັ້ນ ລືມວ່າເຮົາມີສິ່ງນັ້ນ ມັນມີອັນນ່າ 33 ຂ້າງເນາະ ລົດຂ້າງ ບໍ່ໄດ້ເອົາຂຶ້ນໃສ່. ວ່າທີ່ 33 ທຳຄົນເຮັດ ເຮົາລືມວ່າບາເຊກໍຊິລືມ ແລ້ວກະບອກເພິ່ນແລ້ວວ່າໄມເຊລາ. ເອີ. ງານການຈຸລາ ໄມເຊລາເດ້. ເບິ່ງໄມເຊລາເດີ ມັນອັນອັບກັບເຊີນກັນ ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ ໂຄງແລ້ວບໍ່ ເອີ ແລ້ວ ອັນນັ້ນໂຄງຊິຍັວຫຍັງແຕ່ໄມເຊລາ ແຕ່ໄມເຊລາ. ເຕີມ ເຕີມ ໂລດ ໂອ້ຍ ຄືອາຍອີກ ກິນແລ້ວນາ ຄັນກິນໄດ້ນະ ໃສ່ ຈັບໄວ້ເຮົາແດ່ອ້າຍ ໂຍນໄດ້ບໍ່ ຫ້າລ້ານໂຍນນະ ປ່ຽນຈໍເທື່ອໜຶ່ງກໍໄດ້ຫາ ຄົນໜາວຈົນລຸກເວາະ ປ່ຽນຈໍໄປຊ່າງແພງກະດອກກະເດຍ ໂທລະສັບກະ ອຶບ ໂອ້ ຍາດ ໂອເຄ ໂອເຄ. ບໍ່ວ່າຄຳອື່ນ ວ່າແຕ່ຄຳຫ້າລ້ານນະ. ອ້າວ ກະອີ່ຫຼີ ປ່ຽນຈໍເທື່ອໜຶ່ງນີ້ຫ້າລ້ານ ເຮົາຈົນຫຼາບເລີຍເວົ້າ ບໍ່ກ້າ ບໍ່ກ້າຮອດອັນຊິເຮັດຕົກ. ຮະ ອັນມື້ນີ້ວ່າຊິລົງໄປແຈກເງິນ 10 ລ້ານ ເປັນແນວໃດ ມື້ວານບໍ່ໄດ້ຊື້ວ່າຊັ້ນ. ປິດສະໝອຍ ມັນອອກຫຼິ້ນພຸ້ນນະ ມັນອອກ 77 ເບິດເລີຍຄວາມຝັນ ຄົນລະ 10 ລ້ານເບິດເລີຍເນາະ. ວ່າຊິແຈກຄົນລະ 10 ລ້ານ. ລົງກ່ອນເຮົາ ຢ້ານເດ້ ໂອ້ຍ. ໂອ້ 10 ລ້ານ ນີ້ກ່ອນເຮົາກັບໄປ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ແກະຈັກຕິ ໂອ້ ຈັກຕິມາແກະ. ຖືວ່າເພິ່ນຂຶ້ນໂຄງກະຊິແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ວ່າຂຶ້ນໂຄງແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ຢາຍເສັ້ນເນາະ ຢາຍເສັ້ນ ແລ້ວກະປິດທວນ ປິດຫຍັງ ແລ້ວກະຖ້າລູກຊິງມາ ແລ້ວກະມຸງ ອີກບໍ່ເກີນມື້ອື່ນກະຄືຊິສຳເລັດເນາະ ໃນສຳລັບໂຄງຫຼັງຄາ ນ້ອງພາໄຊຄິດວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະມາຕໍ່ເລື່ອງກໍ່ເລື່ອງຫຍັງເຮົາອີກ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກິນອີ່ມແລ້ວນະ ອີ່ມລະ. ອີ່ມລະມັງມີ ອີ່ມລະລຸຍ. ອີ່ມກະມັງມີ ຍັງເຂົ້າເບິ່ງ ຂະໜາດບໍ່ແດດໄດ້ນີ້ຍັງເອົາເນາະ. ນີ້ ທີ່ນີ້ ຮ້ອນ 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 ບໍ່ໄຫວລະ. ໂອ້ ອ້າຍທຽນທອງນະ. ຮະ ຄືນັ້ນມາເດີ. ສະບາຍດີເດີເຈ້ເດີ. ຄືນັ້ນມາເດີ ອ້າຍທຽນທອງ. ຈັງຫວະເພິ່ນມາ ເພິ່ນກຳລັງອາບນ້ຳ ເພິ່ນກິນເຂົ້າ. ນ້ຳເຢັນເພິ່ນຢູ່ໃສ? ນາ ອຸ້ມມານັ້ນລະຕິ. ອົມຢູ່ນີ້ ອົມຢູ່ນີ້ ຕ້ອງຈະໃຫ້ເດືອນເນາະ ຕະໝໍ ເດີນ ມາ ມາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປ ມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ກ່ອນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ເຮົາບັດໄຊກໍອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນ ດຽວຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕິດຕາມເບິ່ງຕອນຕໍ່ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າທາງທີມງານເຈ້ນອມເພິ່ນກໍມາລ່ອງແຈ້ງແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫ້າຄົນ ພີ່ນ້ອງ ທີມງານເພິ່ນກໍ ໄປ ດຽວຈັ່ງວ່າກັນ ພີ່ນ້ອງ ໄປກ່ອນແລ້ວ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສຸກໝານລ່ຳລວຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີເດີ ທາງເຮົາຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ ພີ່ນ້ອງເນາະ.